Ahaaw giinawaa, boozhoo! Giwii-izhichigen i'iw noongom, gibakwezhiganike i'iw akandamoo-bakwezhigan. Aabajichigan giwii-aabajitoon noongom. I'iw giwii-izhinikaadeg o'ow dibi-gwaaba'igewinaaganensag. I'iw giwii-aabajitoonan. I'iw. Miinawaa go ingo-emikwaanens. Miinawaa ingo-niiwing emikwaanens gaye. Ahaaw. Bezhig bakwezhiganikewinaagan i'iw, mii o'ow bezhig. Haaw, miinawaa bezhig boozikinaagaans. Naagaans. Miinawaa bezhig badaka'igan. Miinawaa gaye bezhig gwekiweba'igan. Ahaaw. Bezhig bakwezhigan-akik. Miinawaa giwii-ganawaabandaan gaye izhichigen. Microwave. Gizhaabateyaabikizigan. Miinawaa biinji-gizhaabikizigan. Ahaaw. Aabajichigan giwii-aabajitoonan i'iw gakina i'iw. Miinawaa ashandiwin giwii-aabajitoon. Giwii-aabajitoon niizh naa niswi akandamoog, akandamoog. Niizh i'iw akandamoog noongom. Niwii-aabajitoon i'iw. Niwii-aabaji'aag i'iw. Miinawaa aabita doodooshaaboo-bimide. Giwii-waabandaan omaa i'iw. I'iw one stick, naasaab aabita-naagaans doodooshaaboo-bimide. It's half a cup of butter. Ahaaw, miinawaa gaye niso, or niso-niiwing ozaawi-bimide, ozaawi-bimide. Miinawaa niizh waawanoon, niizh waawanoon. Miinawaa ingo-emikwaanens ombizigan, ombizigan. Ingo-niiwing emikwaanens zhiiwitaagan, zhiiwitaagan. Miinawaa gaye niizhonaagaans bibine-bakwezhigan omaa. Bibine-bakwezhigan. Haaw, mii iw minik ashandiwin. Ashandiwin omaa ayaa. Haaw, giwii-aabaji'aa i'iw gakina ashandiwinan. Haaw? Giwii-bakwezhigemin. Let's get started cooking our bread. Ahaaw giinawaa, gidasiginaan ingiw aabajichigan naa ashandiwinan bakwezhiganikeyan. Ahaaw, niizhing. Maajii-giizhooyan biinji-gizhaabikizigan ingoji 350 degrees. Omaa ayaa 350. Wii-maajii. Haaw, giwii-izhaa omaa. Eko-nising i'iw, gibishagibinaag iniw niizho or niizh akandamoog. Niizho akandamoog. Gibiina'aag akandamoog biinjayi'ii o'ow bakwezhiganikewinaagan omaa. Gidaa-webinaan naagaj. Throw this away later. Ahaaw. Miinawaa mii zhigwa gidebibidoon badaka'igan. Gibadaka'aag ji-zhigwa'adwaa. Bi-izhichiged. Gidabaka'aag o'ow. Gidabaka'aag. Gidabaka'aag akandamoog omaa. Ahaaw, miinawaa zhigo giwii-ganawaabandaan i'iw. Ahaaw. Mii zhigwa, mii zhigwa gibiina'aan i'iw doodooshaaboo-bimide biinjayi'ii boozikinaagaans. Boozikinaagaans. Miinawaa ikid, mii zhigwa gibiina'aan. Gibiina'aan i'iw doodooshaaboo-bimide biinjayi'ii o'ow boozikinaagaans. Atoon omaa. Ahaaw. Giwii-izhaa iwidi. O, iwidi gizhaabate-aabikizigan. Baabii'ag. Ahaw, giinawaa. Indayaa omaa besho gizhaabate-aabikizigan. Ahaw. I'iw, gidatoon i'iw boozikinaagaans biinjayi'ii gizhaabate-aabikizigan. Biinish igo ningideg i'iw doodooshaaboo-bimide. 30 biisi-diba'igaans. Wii-maajii. Maajitaa. Wii-baabiitood. Wii-baabiitood. Ahaw. Mii i'iw minik. Oh yay. Gibi-waabandaan imaa. Gegaa ningideg i'iw doodooshaaboo-bimide. Bimide. Gegaa. Mii gwayak i'iw. Mii gwayak, onizhishin i'iw. Giwii-aabajitoon i'iw. Ahaw, inga-azhegiiwe besho bakwezhiganikewinaagan. Ahaw. Ahaw, giinawaa, inga-ayaan besho i'iw bakwezhiganikewinaagan. Ahaw. Giziiginaan i'iw doodooshaaboo-bimide biinjayi'ii bakwezhiganikewinaagan. Omaa ayaa. Ahaw, giinawaa. Gidibaaba'aan, oh yay. Gidibaaba'aan niso-niiwing ozaawi-ziinzibaakwad. Haw. Niiwing omaa? Niso-niiwing i'iw ozaawi-ziinzibaakwad. Ziinzibaakwad. Bezhig. Haw, miinawaa weweni gidatoon i'iw ozaawi-ziinzibaakwad biinjayi'ii i'iw bakwezhiganikewinaagan. Niizh, omaa. Miinawaa niswi. Niso-niiwing ozaawi-ziinzibaakwad biinjayi'ii bakwezhiganikewinaagan imaa. Ahaw. Miinawaa gibaasisidoonan ingiw waawanoon. Ahaw, mii zhigwa gidagonaan niizh waawanoon biinjayi'ii bakwezhiganikewinaagan. Ahaw. Gimaajii-ginigawinaan gakina wiisiniwin biinish igo ginigawinigaadeg. Giwii-aabajitoon i'iw gibadaka'igan. Ahaw, i'iw minik i'iw. Miinawaa giinawaa. Mii zhigwa giziiginaan i'iw ingo-emikwaanens. Ingo-emikwaanens ombizigan. Ombizigan. Ingo-emikwaanens. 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 Miinawaa ingo-niiwing, ingo-niiwing zhiiwitaagan. Zhiiwitaagan. Biinjayi'ii bakwezhiganikewinaagan. Ahaw. Miinawaa giziigwebinaan niizho-onaagaans bibine-bakwezhigan. Ahaw. Biiwebinan. Bezhig. Bezhig. Omaa. Miinawaa niizh. Niizho-onaagaans bibine-bakwezhigan biinjayi'ii bakwezhiganikewinaaboo. I mean, winaagan. Omaa ayaa. Ahaw. Mii iw minik. Haw. Miinawaa go gimaajii-ginigawinaan. O, gawncha. Mii go gimaajii-ginigawinaan gakina wiisiniwin. Biinish igo, biinish igo ginigawinigaadeg. Oh. Gegaa. Gegaa giizhiitaa. Giga-ginigawinaan. Ahaw, mii iw. Ginoogi-ginigawinaan. Ginoogii, noogishkaa. Ahaw, mii zhigwa. Nga-biinichige niin. Clean my hands real quick. Wait one. Miinawaa, mii zhigwa ginoominaan i'iw gibakwezhigan-akik. Ahaw, aabajitoon ishkwanjigan doodooshaaboo-bimide. I'iw omaa. I'iw. Maagizhaa giwii-aabajitoon gaye Pam. Ahaw, mii i'iw. Ahaw, azhigwa giziiginaan wiisiniwin biinjayi'ii bakwezhigan-akik. Ahaw. Giwii-atoon omaa. Weweni. Weweni giziiginaan wiisiniwin biinjayi'ii bakwezhigan-akik. Bakwezhigan-akik. Ahaw. Ahaw, giinawaa, giwii-izhaan iwidi besho gizhaabikizigan. Bekaa omaa. Ahaw, giwii-izhaamin iwidi. Iwidi. Iwidi omaa. Gidatoon iwidi bakwezhigan-akik biinjayi'ii. Biinjayi'ii. Gidatoon i'iw bakwezhigan-akik biinji-gizhaabikizigan. Wayaa. Biinish igo ningo-diba'igan. Ningo-diba'igan. Giwii-waabandaan ishpiming. Ingo-diba'igan. Ingo-diba'igan. Ahaw. Giwii-ganawaabandaan, watch. Ahaw, giinawaa. Oo, atoon o'ow. Mii zhigwa gii-aawan ningo-diba'igan. Niswi, niizh, bezhig, mii iw minik. Ahaw, mii zhigwa gii-aawan ningo-diba'igan. Gizaagizitoon i'iw bakwezhigan-akik onji biinji-gizhaabikiziganing. Miinawaa atoon i'iw bakwezhigan-akik imaa agiji, agiji-gizhaabikizigan omaa. Gizhaabikizigan. Wii-waabandan omaa gaye. To check if it's done, a good trick you could use, you could use a fork or you can use a toothpick. What you do is you just stick it right in. And if it comes out clean, just like that, then it's ready. Ahaw, mii zhigwa. Miinawaa, giinawaa, gibaabii'aa go a'aw akandamoo-bakwezhigan megwaa dakishin. Dakishin. Oo, gizhaate, gizhaate. Ahaw. Gibaabii'aa, gibaabii'aa go omaa. Gibaabii'aa go a'aw akandamoo-bakwezhigan megwaa dakishin. Ahaw. Miinawaa giwii-waabandaan, watch. Ahaw, giinawaa, giwii-ayaan dakate, oo, dakate, it's cool. Miinawaa put it on here. Giizhiitaa omaa. Ahaw, gwekitoon. Miinawaa, mii zhigwa gigii-bakwekonaa akandamoo-bakwezhigan. Mii iw bezhig. Niizh omaa. Ahaw. Mii iw minik. Ahaw. Miinawaa igo gidaa-wiisiniwin. Gidaa-wiisiniwin. Miinawaa giizhiitaa. Oh, conjunct. Giizhiitaayan, mazinaakizan gidakandamoo-bakwezhigan i'iw. Ahaw, giga-waabamin giinawaa. Miigwech gidayaa omaa, miigwech for being here. Ahaw, mii sa i'iw bakwezhigan, akandamoo-bakwezhigan. Ahaw, miigwech. Bakwezhiganikewin.